Facebook, ta pichike ngillatufi tati kiñeke actividad, taiñ pichike amelkantuael, taiñ, ka taiñ pichike kimuael llemay ta ka. Tañi comuna, ti Los Álamos pingey tañi comuna, welu chew ñi tuwün, Pangue pingey tañi tuwün ñi lof mapu. Iñche küdawken waria mu. Eluwayiñ ta kiñe carpeta pingey tati wingkadungun mu, fey ta müley ta wirintuku ñi trokiñ llemay. Ta re dungun mu ta doy kümeafuy llemay. May, awkiñ mu re, tunteafuy. Welu ka femngechi wirintukungi ta mapudungun, eymün ta kimelfe ka wirintukukeymün, fey ta maletuafimün, ñochikechi inanieafiñ ta chem dungu, ta chumngechi ta iñchiñ ta kimeltukefiel ta kiñekentu püle. May, che, femngechi. Eymün ta ka nieymün kisu tamün chumngechi kimeltukefiel ta tüfachi kimün, ¿ok? Fey ta como objetivo. Pu chillkatufe kim feypialu kiñe füta pentukun, ¿ok? Bueno, tüfa ta kiñe troy dungu mu ta kiñe nivel mu piafuy, ¿ok? Kiñe ñom pikefiñ ta ya, kiñe ñom. Tüfa mu ta kiñeke che ta we petu kimpalu ta mapudungun, famngechi küdawngelafuy. Pichike ramtun, re pentukun. Tüfachi koneltun mapudungun mew fey ta kimal ta chumngechi iñchiñ ta küdawkeiñ, chumngechi kimeltukeiñ mapudungun. Iñche Catalina Muñoz Delgado pingen. Valdivia che ta iñche, fewla ta pichi kim mapudungun, welu pichi müten. Iñche ta ka konkülen ta Mapudunguaiñ mu, dew ta kayu tripantu kam regle tripantu amuley taiñ küdaw. Mari mari pu lamngen. Iñche ta Clara Bulnes pingen. Liwkura pingi tañi lof, Lumako pingi tañi kara, nagche ta iñche, tüfachi trawün mu ta mülepan, ta rumen ta mañum ta nien, femngechi am ta trapümuwkelu ta iñchiñ, femngechi ta nütramkakelu, femngechi ta mülele ta küme trawün, küme poyewün, yamuwün ta mülele, femngechi ta ingkay taiñ kimün. Ka femngechi ta wiñotutay tañi mapudungun. Mülepan ta tüfa mew tañi kelluntukupayal, ka femngechi tañi adümtual tañi wall mapu ngen, chumlen tañi trokiñke pu che, fenten ta kimün ta niefuiñ, welu ta kiñeke mu ta illkaletuki, welu femngechi ta chumngechi ta choyüley taiñ pewün mapu ta fachantü, fachi antü ngen, ka femngechi ta choyütay tañi pu kom tañi pu kimün. Weftay ta kachu, ka femngechi ta weftay taiñ kimün ta iñchiñ, tañi newentual fill lof mew, pürapetu nga kümeke pewün dungun, kümeke kimün. Entonces, ti apu ta pünengekey ta ramtual, como doy poyenngechi feypial ta kiñe dungu, más cariñito tati. Después. Después. Oh, entonces. Fey wüla. Fey wüla. Ah, fey wüla ka müchay. Después. Ninta, chachay. Papay, ¿ka chew pimi? Mamay. Lamwen. Müley Temuco waria. Fewla ka müley ta ka tüfachi domo ta Masal pingey. Fey ta, ¿chem küpalifeymu? Tati. Wentru. Ya. Ya, weche wentru entonces. Iñchiñ tañi mapu püle ta domoy. Domoy. Wente. Fey wüla ta ka küpali ta müley ta Karawe pichi waria mu, welu tuwi ta Rulu mapu mew. Mari mari lamien, iñche ta Elisa tañi pingen, tuwün yo wente püle, pewenche che iñche, Alto Bío Bío püle küpan, fewla ta mülen waria mew, Santa Bárbara mülen, küdawlen kafey kiñeke chillkatuwe ruka mo, Mariano Puga pingey tañi chillkatuwe ruka, fey mo küdawlen. Welu küpan tüfa mo ka doy kimalal, doy ta pepiltual chem ta kimün ka, kañeke kimün kafey, iñchiñ taiñ kimün kafey. Femngechi ta mülen tüfa mo, ayüwliyiñ kom tañi pu lamien ka pewtuiñ tüfa mo ka, fentren tripantu pekapelafiñ tañi pu lamien, fewla fachantü ta kom ta müliñ tüfa mo ka, ka müliñ tüfa mo. Ayüwliyiñ kom tañi puke lamien. Femngechi küpaliñ iñchiñ, iñche kafey. Doy ta longkotual, doy ta pepiltual, kimelal chem pichikeche tañi kewün ka, tañi iñchiñ taiñ kewün, iñchiñ taiñ dungun. Fey ka lamien. Alü tripa küpaliñ iñchiñ nga, wenteche. Fey ka müten lamien. Welu, ¿chem müley tamün femael tüfachi küdaw mew? Wüne ta adkintuaymün tati acento, tati pu pichikeche, adkintuaymün tati acento, ka eymün ta eluafimün iney acento, kisuke o epuke chillkatu. Epu pichikeche, kiñe füchache ka kiñe kushe papay, kiñe pichiwün, epu pichiwün. Eymi lamngen, ¿dungulafuymi tati ramtun ka dungulafuymi tañi llowdungun? Ya, ¿iney pingey Pedro ñi we kompañ? Maru pingey. Ya. Feley ka no. Feley ka felelay. Feley tati. Niechi longko nien Pedro ñi we kompañ ka alwe motrin chengey. Ya, ka femngechi ka may, kuwi longko niey. Koñoll chaleco tuley. Ya, femay. Mari mari kom pu lamngen, iñche Olaya Becerra Millagir pingen, iñche domo mapuche, tañi tuwün Walpen waria mu, faw mülen koneltu, kimeltuchefe kom pu lamngen. Bueno, hoy día estamos acá reunidos en este koneltun, que es muy importante, donde nos hemos encontrado varios lamngen de diferentes territorios. Del territorio donde yo provengo, el mapudungún se ha perdido, se ha negado. Tenemos que estar constantemente tratando de fortalecer este kimün desde nuestros antiguos que traemos con nosotros y que también nos hemos también nosotros preparado para poder llegar acá. Yo creo que esta es una instancia donde solamente se habla mapudungún y ahí es donde uno tiene que estar con todos los cinco sentidos puestos para poder avanzar y saber cuánto es el kimün, el saber que uno trae consigo. 95. Chon, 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 chon. ¿Ka eymi lamngen tunte wewi? 40. 40, ya. Pregunta, ¿iñam tati wewfe? ¿Iñam tati wewfe? Y vencedora para ti. Feychi wentru fey ta puwlu may chi peñi, fey ta Padre Las Casas tuwlu may, Temuko waria püle. Fey ta domo dungu meketu reke ta mapudungun ka, welu fey kidunofel taiñ duam. Chumngechi felen ta mongen ta longlew fewla miyawi. Kintu kimün miyawi ka, kintu kimün miyawi ka fey ka. Kiñe palungeafuy rume, fey ta paluwen, mallewen. Fey ta, fey ta, lof mu ta kiñe, welu wülinu ta... Küpaley kiñe lamngen, matukelnge ñaña. Vamos, acompañe. Tüfachi wall mu ñaña. Tüfachi wall mu. Yaw, fay, vamos. Tüfa. May, acompañe kiñe lamngen. Eymi tami kuwü ta püle, furitu püle. Chirkawi. Eymi doy ta püle küpayaymi may. Feley, fey wüla eymi ka tiway rupayaymi. Feme. Tiway rupayay ñaña. Feley, ñochika, ñochika. Feley. Tiway rupange ñaña. Feley. Tiway rupange, feley. Fey kom faw püle adkintule ta eymi. Ka wiño, ka wiño. May femngechi. Ay, püle ta lipang, feley. Künule, munulo. Femngechi, may, femngechi. Feley, may, may. Ka wiño. Ka wiño. Fey püpe. Fey, fey wüla. Ha sido interesante la experiencia, el poder compartir con otros territorios sus conocimientos, lo cual enriquece en gran medida a los pequeños, a los niños, las niñas, a los adolescentes que están en las diferentes escuelas y focalizadas. Nos gustaría que se pudiesen abrir más espacios educativos, sobre todo en las ciudades, donde la población es mayoritariamente indígena, se encuentra allí. Se agradecen estos espacios, evidentemente, y ojalá podamos ir creciendo, no solamente en el desarrollo del ámbito cultural, sino también en cuanto a los espacios laborales de los y las educadoras tradicionales también, para que sea el conocimiento considerado, respetado y valorado también. Tüfachi awkantun ta tripaki ta pentukun, chaliwün ka chalitun dungu, fey ta kimkantupelu mapudungun ta tüfa mu pichiken ramtuwki taiñ chumlen, taiñ chumken, iñi pingen, femngechi mu ta ka kimuwkingen, fey ta engün kay ta fillke mapu ta küpalu tati, fey mu ta kimuwkingen, femngechi mu. Fey ta wüne pichiken pentukuwkingen, fey ka amuleki tati awkantun, fey ta kangelu tati epu wall ta dewki tati, fey ta wekuntulelu, fey ta amuli ka man püle, fey ta pentukuwi ta kiñe chillkatu, fey ta wüne, fey wüla kangelu chillkatu, fey femngechi amuli. Re mapudungun mu ta amuli tati ngütram tati, fey ta mülepay kiñeke ta fentepun kimlu ta mapudungun, ka kiñeke fey ta we petu kimpalu wüla, fey ta we petu kimlu fey ta ñochike dungungeki ka. Fey dew kimlu kay fey ta doy matu nütramkayngün, femngechi ta amuleki tati mapudungun.